Snăn êlâo hĭn kâo ăt bi mni lač jăk Aê Diê, alum kkuh kơ jih jang găp djuê lu êpul, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Kâo mđung hlăm êwa angĭn anei, hlăm mrâo, ti mrâo anei. Anei jing kâo mâo klei, hlăm ñŭn, mâo klei đĭ hlăm êwa angĭn anei, jih jang ƀuôn sang drei, anak Dega drei, drei kăp ñen, lač kâo hmư̆ hlăm klei, klei mrâo anei. Snăn akŏ klei mtô, leh anăn Yuăn lač, sĕ si, aê khua Ksor Kok, snăn drei čih aê khua Ksor Kok lah, lač sat ƀai, klei sat ƀai, jih jang anak Dega drei ăt sat ƀai mơh. Snăn Yuăn duah klei lŭm lač lui lăng, snăn ñu čiăng ngă, ñu čiăng bi rai, bi nao drei. Anei drei bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn, sĕ si, klei lah mâo klei anei, sĕ si mâo klei phŭn čĕ drei. Ƀiădah luč leh sa čô, sĕ ênuk đưm đă, hlâo dih, Y-Bhăm Ênuôl, luč leh. Anăn jing drei tăn, lah mâo aê khua Ksor Kok, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, lah truh kơ thŭn 2008, lah truh kơ thŭn 2018, lah 18 kơ jih bruă kơ, lah snăn drei mâo thâo lač čŏ, sĕ si klei mnuih drei anăn mâo ti ngă ôh, snăn. Snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê. Klei anei, jing Yuăn klin. Ñu lač kơ aê khua Ksor Kok lah anăn khủng bố, ñu lač khủng bố, tức là sat ƀai. Tơdah ñu lač snăn sat ƀai, jih jang anak Dega drei ăt sat ƀai mơh. Ƀiădah mơ̆ng mrâo anei, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă hlâo leh, ñu lač kơ drei. Ñu lač kơ phung đăo, lah đăo kơ Prăng, đăo kơ Mi, lah anăn, lah đăo kơ Fulro. Snăn. Anăn drei đăo kơ Aê Diê, lah ñu duah mdưm. Snăn, ñu duah mdưm drei, ñu găp kơ anei găp dih, leh ñu čiăng drei drei. Snăn. Anăn leh truh kơ anôk drei mâo klei, drei ƀuh leh, drei đăo kơ Aê Diê, ñu kăn brei. Lăn ala drei, kơ čŏk bruă ngă hma, lah hma ƀĭng êa drei, lah ñu pih jih ñu sua, ñu mă jih mơh. Ƀiădah sĕ si klei ñu blŭ ôh, ƀiădah bruă ñu mă, hlăm mthê mơh, lah klei ñu blŭ mthê mơh. Snăn sĭt hĕ, lu êlan lu hdră, drei ƀuh Yuăn rĭm ñu ngă kơ drei. Ñu ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei. Lŭm lač lui lăng, ƀrư̆ krei ƀrư̆, čiăng krei ƀrư̆, krei ƀrư̆, čiăng krei. Snăn sĕ si sa ƀĕ kyâo, ñu mâo dua than, ñu mâo dua klah. Sĭt kâo čiăng lač čăn, ñu mâo trưởng, ñu mâo phó, snăn. Anăn drei mâo dưi thâo klei anăn, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Sĕ anak mnuih drei, mơ̆ng drei ñu ƀiă drei, mơ̆ng dua čô mnuih, lah Adam, Êwa. Anăn leh ñu bi rai, pŏk lăn ala anei. Ya, jih jang mnuih anăn đa ngă ăt Aê Diê, jing anak Aê Diê, đa čar anăn ñu mâo klei đăo, đa čar ñu mâo klei đăo ôh. Snăn sĕ si Yuăn, đa sua mă anak čư̆ čhiăng Dega drei, dôk trăn thui lah, mơ̆ng đưm mơ̆ng lăn ala leh, dôk trăn, anei rĭm ñu čiăng plah sua mă. Kơ anak Tăm lah rei, anăn ñu dưm, leh dah Fulro. Leh anăn đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ Fulro. Snăn. Lŭm lač lui lăng. Snăn. Yuăn čiăng, lah ñu čiăng mă lăn čar drei, lăn čar Tăp Ngư drei. Dega drei amâo dưi thâo ôh klei anei. Snăn. Yang jhat, nah, gum jih jang ai tiê anak mnuih Dega drei, anak čar Tăp Ngư. Anăn hei ih thâo, ñu duah dưm kơ anak čư̆ čhiăng Dega drei, jing khua pô mtô anăn bi kdơ̆ng hŏng dăng đei drei, lah ƀĕ 20.000. Ƀĕ 20.000, jing khua pô mtô. Nah, anăn khua pô mtô anăn, lah tui hluê ñu gai jih, leh anăn ñu bi kdơ̆ng, drei leh phung čhat, phung ƀai, phung Fulro, phung lưu vong. Nah, ñu blŭ hŏ, snăn. Anăn sĕ si klei dưm, yang bi mdjiê anak Dega drei. Đa, sĕ si dôk leh hlăm sang krư̆, sang rôl, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, leh anăn klei dưm, truh băm kơ hĕ ñu ka mâo lui ôh, mơ̆ng dih, ngăn ngă čhat kơ phung đăo. Anăn jing kơ lač ba tê hlăm thŭn êbâo sa. Kơ lač mơ̆ng thŭn sa, ênuk đưm đă hlâo dih, ăt sĕ mơh. Ti ñu bi mdjiê anak čư̆ čhiăng Dega drei, lač drei phung đa, dôk Việt Minh, ñu lač hŏng Fulro, dôk hlăm Việt Nam Cộng Hòa ñu lač Việt Minh. Snăn. Đa lač, ênuk đưm đă hlâo Việt Nam Cộng Hòa ñu lač snăn mơh kơ drei drei. Ênuk đa Ngô Đình Diệm, đưm đă klei soh ñu, tŏng drei mâo lui ôh. Anăn sĕ si, klei čiăng bi dưm, čiăng bi rai anak čư̆ čhiăng drei, bi mdjiê anak čư̆ čhiăng drei, Dega drei, anăn Lĕ ka aê khua khủng bố anăn arăng mă ruah. Arăng ruah dua. Dah hlei pô lu, ñu dưi ƀơ̆ng. Dah hlei ƀiă, dah hlei ƀiă, ñu pia phiếu anăn, pia bầu phiếu anăn. Dưi Yuăn anăn, dưi tĭng Yuăn anăn, ñu mjih jih anăn yơh, Dega, ih mjih thâo kơ anăn. Ñu mâo lu yơh, wăt ngă anăn ƀô̆ tưng, wăt ngă tŭ anei tĭng, ăt ñu mâo lu yơh, ăt ñu mjih dih. Ƀiădah jih, ƀiădah dưi ñu. Hĭn dĭl čăk Aê Diê. Anăn sĕ arăng mâo klei ruah. Thŭn 2004 arăng ruah. Arăng bi ruah leh. Anăn tinăn jing pia lĕ no. Tức là no anăn tĭng aê khua Ksor Kok, ñu mâo 22 phiếu. No anăn sĭt ngă. Tơdah arăng lač ih, ih phung ƀai phung jhat sĭt ngă. Mâo yơh, mâo phung jhat phung ƀai, arăng lač no. No anăn jing mâo drei mâo djŏ khủng bố. Snăn. Snăn yes. Yes anăn msĕ si djŏ leh ñu lač. Ñu lač yes, mâo tĭng kơ ñu, tĭng kơ Yuăn, tĭng Yuăn. Snăn ñu mâo leh 20 pô čar. Snăn sĭt kơ ta ka, ABS, ba ABS pen. Tức là ABS, tức là čar anei mâo ñu mkăn ñu dôk tĭng kơ Yuăn, ñu čăn ñu dôk đei mơh, ñu dôk lăng. Anăn, dôk lăng anăn, mâo anăn sĭt mâo phiếu trống ñu pia. Anăn sĕ si aê khua Ksor Kok, anăn ñu dưi ƀơ̆ng, lĕ čăk Aê Diê tơdah Ksor Kok ñu mâo dưi ƀơ̆ng, tơ mâo truh ôh phiếu dua, ôh dua phiếu anăn. Sĭt nik. Drei jing jăk khủng bố, ƀăng hĕ ti kăn dưi mă bruă mơh. Leh ih mă bruă ñu hlăm djiê, khủng bố ñu. Anăn yơh, ñu dŏ dưm, hlăm dĭl čăk Aê Diê ƀiădah. Sĭt ngă ñu dưm êlan ñu. Ñu mdei mă boh, êlan thê ta ñu nao. Snăn sĕ si, phung Amêrik ñu brei, leh anăn jing ai khua, yap phung Dega, leh anăn klei krŭ kdơ̆ng ala čar, mâo soh, mâo soh jing djŏ, anăn arăng brei sĭt bru. Jih jang lŏk lŏk lăn čar, tĭng ča, tĭng êa ča nah, tĭng hnuă ča nah. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê. Yua anăn yơh Dega drei mâo dưi thâo klei anei. Anăn ênuk phŭn dô ti jing jăk klei Aê Diê blŭ, 2 Klei Yăl Dliê. 7, êlan 14, truh 15, si bru. Tơdah ƀuôn sang kâo kmhal klei soh leh anăn wah lač kơ kâo, mơ̆ng anăn kâo srăng bi hlao lăn čar. Drei kmhal, drei ka kmhal klei soh. Drei bi ngă tơl drei, bi rŭng tơl drei, yua mơ̆ng phung yang jhat. Ƀiădah ală mta Khua Yang srăng dôk iêp ksiêm nanao drei. Snăn sĕ si, tơdah drei mâo klei kkuh, mâo klei kâo, drei mâo kmhal klei soh, bruă drei ngă anăn. Drei bi mdjiê tơl drei sĕ si. Sa ƀĕ na kyâo, drei drôm ih ñu phŭn kơ leh. Anăn jing leh buh si ñu jing. Na, buh phŭn kơ leh jih jang. Na, khăn kyâo ngrai yơh. Mâo leh tŭ kơ. Snăn brei drei mâo klei bi kmhal kơ drei kơ. Brei drei mâo klei pioh mơ̆ng lač. Brei drei thâo drei pô jing mnuih soh, mnuih soh yơh. Tui si ñu blŭ leh, 1 Yôhan, pĕ 1 lăm 18. Hlei pô kưn ñu jing mnuih soh ñu mâo klei čăm ak. Hlei pô mdăp klei soh ñu mâo klei čăm ak kơ. Kyua anăn yơh msĕ si, ya ngă, msĕ si ayŏng adei Yôsep. Na, plĕ gơ̆ păng păng. Păng ngêñ. Ñu ăl gơ̆, ñu ngêñ gơ̆. Ñu bi mdjiê gơ̆. Ya dôk srăng truh kơ phung ayŏng adei Yôsep anăn. Ih thâo mơ̆ klei truh ñu. Mâo ƀiă ôh klei truh ñu. Ñu pia hậu quả. Yôsep gơ̆ leh anăn arăng plĕ ƀăng, sĭ Yôsep gơ̆, anăn dôk hŏng mtao Antipa, hŏng tuč nao pơ sang krư̆, anăn dôk plĕ dih, anăn tuč Yôsep. Aê Diê bi mtlaih ñu, ñu jing ngă khua kơ hlăm ƀuôn, dôk Antipa, ƀuôn dôk Pharaôn anăn. Anăn tuč mâo klei ŭ, mâo klei pap, jih jang ayŏng adei ñu nao čŭm ƀuh kơ Yôsep. Pap, ƀiădah Yôsep ăt mâo klei pap brei mơh. Dah truh djiê Yôsep si ngă, jing hĕ anak čô čĕ, jing hlŭn. Ti čar Ai Cập mâo thâo ƀiă ôh klei jing hlŭn. 420 thŭn dôk hlăm čar Ai Cập. Anak ñai čar. Mni lač jăk Aê Diê, Aê Diê srăng krah dah lăn kơ êmuh ih. Êmuh ih čar anei mnuih arăng lĕ mâo yap ôh. Căng thẳng, ñu bi lač căng thẳng. Tơ kiăng anak êkei mnuih. Anak mniê rông ba, anak êkei bi mdjiê. Anăn lĕ Ai Cập ngă. Anăn jing mâo sŏng lông ôh, čar lĕ ƀă anak êkei. Đŭm ƀă ya anăn, ñu bi, mâo ih, mâo ih, bi ayŏng ba. Ăt drei, Aê Diê mkra drei lăm. Ăt phung ti eng, phung lum tao anăn, nao rông. Drei ƀĭ mơh lŏ rông êdăm, wala mơh. Brei prăk, prăk mơh, prăk mơh. Ñu anăn hlăm klei phŭn dơ̆ng. Rĕt 37 anei, leh 12, 12, 14 anei. Klei čhĭ Yôsep anăn. Klei ngêñ pañ Yôsep kơ, ăl kơ, čŏng ăl kơ, anăn. Anăn hĭn phung drei, anak čư̆ čiăng Dega drei. Drei ngă kơ khua drei, čŏng ăl ngač, lu snăk gơ̆ čĭn čiăng, leh lu mnuih dôk ti kpŭng čhat ƀai. Tơdah drei mâo klei kmhal klei soh, tơdah drei mâo klei lui ôh bruă anăn knuih drei hđăp anăn, drei amâo srăng tui ôh. Yuadah klei bi blah anei, klei dưi kbiă mơ̆ng Aê Diê, kbiă mơ̆ng Aê Diê, kbiă mơ̆ng Aê Diê. Anăn Aê Diê pap kơ drei, čiăng anăn mâo klei bi rao, thŭn 80. Ƀuôn anei, ƀuôn dih, huyện anei, huyện dih. Lui hăp, lui pê, lui čeh čĭng, arăng bi thâo leh. Čiăng drei đăo Aê Diê. Drei thâo mkrŏng sa Aê Diê, drei mâo yang. Bi arăng, arăng klă leh, arăng yang arăng. Arăng klă leh, arăng yang arăng. Anăn ñu dôk anăn. Anăn drei đăo kơ Aê Diê, Aê Diê pap kơ drei. Drei mpŭ Aê Diê, drei đăo Aê Diê, drei čăt tui si êlan Khua Yang. Mơ̆ng ñu mâo klei pap drei. Khua Yang drei, Yêsu Krist Aê Diê srăng bi mtlaih drei. Tơdah drei amâo nao êlan Khua Yang, drei nao hlăm kđeh drei, drei srăng mâo klei pap. Tui si kđeh hră drei, klei čŏng, klei ăl, klei ngač, klei bi mdjiê, klei bi ngă anăn jing mâo mâo. Snăn. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, leh ƀuh drei tăm pă lu, srăng ƀuh tăm. Snăn jing ih srăng ksiêm dlăng, leh anăn kăm bĭt, leh anăn kâo srăng dưm, dôk kơ arăng, kâo kơ anăn, arăng ruah anăn, dua nah anăn, snăn. Jeh snăn, mâo klei dưi, nô, yơh jeh anăn mâo klei dưi ôh, nô anăn mâo klei dưi. Msĕ si arăng dê công an điều tra, ih tŏ ngă anei, klei tŏ mâo ngă, tơdah ih khai ôh, ngă yơh, ñu srăng đĭ lu thŭn yơh. Tơdah drei ôh ƀuh, drei nao ƀơ̆ng tuč tăm, drei mâo tŏ ngă čhat ƀai. Ăn ñu biă mơh anei. Tơdah ñu pŭt tăm yơh. Snăn drei mâo bi mnuih hŏng drei. Tơdah kơ drei, tơdah thâo ñu bi mnuih. Ñu đuĕ, snăn. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, leh lač jăk Aê Diê čiăng drei tŭ mưh klei tŭ anei, kâo čih tŭ anăn.